ወንጌል ዘማቴዎስ ምዕራፍ 13 በእንተ ምሳሌ። ርእስ በእንተ ምሳሌ። ወበይእቲ ዕለት ወፂኦ እግዚእ ኢየሱስ እምቤት ነበረ መንገለ ሐይቀ ባሕር ወተጋብኡ ኀቤሁ ሰብእ ብዙኃን እስከ ሶበ የዐርግ ውስተ ሐመር ወይነብር ወኵሉ ሰብእ ውስተ ሐይቅ ይቀውሙ። ወነገሮሙ ብዙኀ በምሳሌ እንዘ ይብል፣ ናሁ ወፅአ ይዝራእ ዘይዘርእ፣ ወእንዘ ይዘርእ ቦ ዘወድቀ ውስተ ፍኖት ወመጽኡ አዕዋፈ ሰማይ ወበልዕዎ። ወቦ ዘወድቀ ዲበ ኰኵሕ ኀበ አልቦ መሬት ብዙኅ፣ ወውእተ ጊዜ ሠረጸ እስመ አልቦ ዕመቅ ለመሬቱ። ወሶበ ሠረቀ ፀሐይ መጽለወ ወየብሰ እስመ አልቦ ሥርው። ወቦ ዘወድቀ ውስተ ሦክ ወበቊሎ ጠበቆ ሦክ ወኀነቆ። ወቦ ዘወድቀ ውስተ ምድር ሠናይት ወወሀበ ፍሬ ቦ ዘ100 ወቦ ዘ60 ወቦ ዘ30። ዘቦ እዝን ሰሚዐ ለይስማዕ። ወቀሪቦሙ አርዳኢሁ ይቤልዎ በእንተ ምንት በአምሳል ትትናገሮሙ። ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎሙ እስመ ለክሙ ተውህበ አእምሮ ምስጢራቲሃ ለመንግሥተ ሰማያት ወሎሙሰ ኢተውህቦሙ። እስመ ለዘቦ ይሁብዎ ወይዌስክዎ ወለዘሰ አልቦ እለሂ ቦ የሀይድዎ። ወበእንተ ዝንቱ በአምሳል እትናገሮሙ እስመ እንዘ ይሬእዩ ኢይሬእዩ ወእንዘ ይሰምዑ ኢይሰምዑ ወኢይሌብዉ። ከመ ይትፈጸም ላዕሌሆሙ ትንቢተ ኢሳይያስ ዘይቤ፣ ሰሚዐ ትሰምዑ ወኢትሌብዉ ወነጽሮ ትኔጽሩ ወኢትሬእዩ። እስመ ገዝፈ ልቡ ለዝ ሕዝብ ወእዘኒሆሙ ደንቀወ እምሰሚዕ ወዖሩ አዕይንቲሆሙ ከመ ኢይርአዩ በአዕይንቲሆሙ ወበእዘኒሆሙ ኢይስምዑ ወበልቦሙ ኢይለብዉ ወኢይትመየጡ ኀቤየ ከመ ኢይሠሀሎሙ። ወለክሙሰ ብፁዓት አዕይንቲክሙ እስመ ይሬእያ ወእዘኒክሙ እስመ ይሰምዓ። አማን እብለክሙ ከመ ብዙኃን ነቢያት ወጻድቃን ፈተዉ ይርአዩ ዘትሬእዩ ወኢርእዩ፣ ወፈተዉ ይስምዑ አንትሙ ዘትሰምዑ ወኢሰምዑ። አንትሙኬ ስምዑ ምሳሌሁ ለዘይዘርእ። ኵሉ ዘይሰምዕ ነገረ መንግሥተ ሰማያት ወኢይሌቡ ይመጽእ እኩይ ወይመሥጥ ዘተዘርአ ውስተ ልቡ ውእቱኬ ዘተዘርአ ውስተ ፍኖት። ወዘሰ ውስተ ኰኵሕ ተዘርአ ውእቱ ዝ ዘነገረ ይሰምዕ ወሶቤሃ በፍሥሓ ይትዌከፎ ወባሕቱ አልቦ ሥርው ላዕሌሁ ለጊዜሃ ዳእሙ ውእቱ። ወከዊኖሰ ምንዳቤ ወስደት በእንተዝ ነገር በጊዜሃ የዐሉ። ወዘሰ ውስተ ሦክ ተዘርአ ዝ ውእቱ ዘነገረ ይሰምዕ ወትካዘ ዝ ዓለም ወስፍጠተ ብዕል ተኀንቆ ለነገር ወዘእንበለ ፍሬ ይከውን። ወዘሰ ተዘርአ ውስተ ምድር ሠናይት ዝ ውእቱ ዘነገረ ይሰምዕ ወይሌቡ ወይፈሪ ወይገብር ቦ ዘ100 ወቦ ዘ60 ወቦ ዘ30። ካልእተ ምሳሌ አምጽአ ሎሙ እንዘ ይብል ትመስል መንግሥተ ሰማያት ብእሴ ዘዘርአ ሠናየ ዘርአ ውስተ ገራህቱ። ወእንዘ ይነውሙ ሰብኡ መጽአ ጸላኢሁ ወዘርአ ክርዳደ ማእከለ ሥርናይ ወኀለፈ። ወሶበ በቈለ ሥርናይ ወፈረየ ፍሬ አሜሃ አስተርአየ ክርዳድኒ። ወመጺኦሙ አግብርቲሁ ለበዓለ ገራህት ይቤልዎ እግዚኦ አኮሁ ሠናየ ዘርአ ዘራእከ ውስተ ገራህትከ። እምአይቴ እንከ ሎቱ ክርዳድ። ወይቤሎሙ ብእሲ ጸራዊ ገብረ ዘንተ ወአግብርቲሁሰ ይቤልዎ ትፈቅድኑ እንከ ንሑር ወንጻሕይዮ ለከ። ወይቤሎሙ አልቦ ከመ እንዘ ትጸሐይዩ ክርዳደ ኢትምሐዉ ምስሌሁ ሥርናየኒ። ኅድግዎሙ ይልሀቁ ኅቡረ እስከ ጊዜ ማእረር ወበጊዜ ማእረር እብሎሙ ለእለ የዐጽዱ እርዩ ቅድመ ክርዳደ ወእስርዎ በበከላስስቲሁ ወአውዕይዎ በእሳት። ወሥርናዮሰ አስተጋብኡ ውስተ መዛግብትየ። ካልእተ ምሳሌ አምጽአ ሎሙ እንዘ ይብል ትመስል መንግሥተ ሰማያት ኅጠተ ሰናፔ እንተ ነሥአ ብእሲ ወዘርአ ውስተ ገራህቱ። ወይእቲ ትንእስ እምኵሉ አዝርእት ወሶበ ልህቀት ተዐቢ እምኵሎን አሕማላት ወትከውን ዕፀ ዐባየ እስከ ያጸልሉ አዕዋፈ ሰማይ ታሕተ አዕጹቂሃ። ካልእተ ምሳሌ አምጽአ ሎሙ ትመስል መንግሥተ ሰማያት ብሑአ ዘነሥአት ብእሲት ወአብሕአቶ ውስተ ሠለስቱ መስፈርተ ሐሪጽ ወአብሕአ ኵሎ። ዘንተ ኵሎ ተናገረ እግዚእ ኢየሱስ በምሳሌ ለአሕዛብ ወዘእንበለ ምሳሌሰ ኢተናገሮሙ። ከመ ይትፈጸም ዘተብህለ በነቢይ እንዘ ይብል እከሥት በምሳሌ አፉየ ወእነግር ኅቡአተ ዘእምትካት። ወእምዝ ኀደጎሙ ለአሕዛብ ወቦአ ውስተ ቤት ወቀርቡ ኀቤሁ አርዳኢሁ ወይቤልዎ ፈክር ለነ ምሳሌ ዘክርዳድ ወዘሥርናይ ወዘገራህት። ወአውሥአ ወይቤሎሙ ዘይዘርእ ሠናየ ዘርአ ወልደ እጓለ እመሕያው ውእቱ። ወገራህቱኒ ዓለም ውእቱ ወሠናይኒ ዘርእ ውሉደ መንግሥት እሙንቱ ወክርዳድኒ ውሉዱ ለእኩይ ወጸራዊኒ ዘዘርኦ ዲያብሎስ ውእቱ ወማእረሩኒ ኅልቀተ ዓለም ውእቱ ወዐጸድኒ መላእክት እሙንቱ። ከመኬ የአርይዎ ለክርዳድ ወበእሳት ያውዕይዎ ከማሁ ይከውን በኅልቀተ ዓለም። ይፌንዎሙ ወልደ እጓለ እመሕያው ለመላእክቲሁ ወየአርዩ እመንግሥቱ ኵሎ ዐላውያነ ወእለ ይገብሩ አበሳ። ወይወድይዎሙ ውስተ እቶነ እሳት ወበህየ ይከውን ብካይ ወሐቅየ ስነን። አሜሃ ይበርሁ ጻድቃን ምስብዒተ እደ እምፀሐይ በመንግሥተ አቡሆሙ ዘበሰማያት ዘቦ እዝን ሰሚዐ ለይስማዕ። ካዕበ ትመስል መንግሥተ ሰማያት መድፍነ ዘኅቡእ ውስተ ገራህት ወረኪቦ ብእሲ ኀብአ ወእምፍሥሓሁ ሖረ ወሤጠ ኵሎ ዘቦ ወተሣየጣ ለይእቲ ገራህት። ካዕበ ትመስል መንግሥተ ሰማያት ብእሴ ሠያጤ ዘየኀሥሥ ባሕርየ ሠናየ ወረኪቦ አሐተ ባሕርየ እንተ ብዙኅ ሤጣ ሖረ ወሤጠ ኵሎ ዘቦ ወተሣየጣ ለይእቲ ባሕርይ። ካዕበ ትመስል መንግሥተ ሰማያት ገሪፈ እንተ ተወድየት ውስተ ባሕር ወአስተጋብአት ኵሎ ዘመደ ዓሣ። ወሶበ መልአት አዕረግዋ ውስተ ሐይቅ ወነቢሮሙ አረዩ ሠናዮ ውስተ ሙዳይ ወእኩዮሰ ገደፍዎ አፍአ። ከማሁ ይከውን በኅልቀተ ዓለም ይመጽኡ መላእክት ወይፈልጡ እኩያነ እማእከሎሙ ለጻድቃን ወይወድይዎሙ ውስተ እቶነ እሳት ኀበ ሀሎ ብካይ ወሐቅየ ስነን። ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ ለበውክሙኑ ዘንተ ኵሎ ወይቤልዎ እወ። ወይቤሎሙ በእንተ ዝንቱ ኵሉ ጸሐፊ ዘይጸመድ ለመንግሥተ ሰማያት ይመስል ብእሴ በዓለ ቤት ዘያወፅእ እመዝገቡ ሐዲሰ ወብሉየ። ወፈጺሞ እግዚእ ኢየሱስ እሎንተ ምሳሌያተ ተንሥአ እምህየ ወሖረ ሀገሮ ወመሀሮሙ በምኵራቦሙ እስከ ሶበ ይዴመሙ ወይብሉ እምአይቴ እንከ ሎቱ ዝንቱ ኵሉ ጥበብ ወኃይል። አኮኑ ዝንቱ ውእቱ ወልዱ ለጸራቢ ወስማ ለእሙ ማርያም ወአኃዊሁ ያዕቆብ ወዮሳ ወስምዖን ወይሁዳ ወአኃቲሁ ኵሎን ኀቤነ ሀለዋ እምአይቴ እንከ ሎቱ ዝንቱ ኵሉ ጥበብ ወኃይል። ወአኀዙ ያንጐርጕሩ በእንቲአሁ ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ ኢይትሜነን ነቢይ ዘእንበለ በሀገሩ ወበቤቱ ወኢገብረ በህየ ኃይለ ብዙኀ በእንተ ሕጸተ አሚኖቶሙ።